जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मैं आप मन के दिव्या यादव, मोर चैनल में आप मन के बहुत बहुत स्वागत है। तो संगवारी हो, आज मैं फिर आ गए हंव आप मन के बीच एक नया ब्लॉग वीडियो के साथ। तो चलो फिर करथन मोर ब्लॉग वीडियो के शुरुआत। तो संगवारी हो, आज ब्लॉगिंग के स्टार्ट मोर घर से नहीं होवत है ना, तो मैं आ चुके हंव अपन मम्मी के यहाँ कुछ काम से, काम रहिस है ना, तो आ हंव अभी। तो चलो फिर बने रहो ब्लॉग में, आज का का देखे बर मिलही, मजा आही कि नहीं आही है ना, जो भी है, तो फिर बने रहो कंटिन्यू। और संगवारी हो, देखो मम्मी घर के कछुआ मस्त खेलथे, एकदम बिंदास है। आते ही एकरे सन पहली खेलिस ऋषभ, है ना ऋषभ? और ये रहे मम्मी जी। जय जोहार संगवारी हो। और ये रहे सिस्टर लजवंती बहिनी। अभी रहे बर नहीं आ हंव संगवारी हो, ऐसी कुछ काम से आ हंव है ना, जब रहूँ ना तब सिखाहूँ मतलब ब्लॉगिंग करे बर, तब नहीं शर्माए। ऐ चना खात खड़े खड़े, ऐ घड़ी पहिने, काकर घड़ी पहिने? मामा के बोल। काकर है? टाइम दिखा, काकर घड़ी हरे ऋषभ? नाना के नो है, मामा के हरे, देवेश मामा घड़ी हरे। एकर मन के का चलत देखो, एकर फुल मस्ती। अरे कछुआ कहाँ है ऋषभ? कछुआ कहाँ है? पानी में डला गए कछुआ। संगवारी हो, जो काम से आ रहेंव, काम कंप्लीट हो चुके है ना, और आप मन के भैया जी आने वाला है, फिर जाने वाला हन घर। और एती एकर मन के काम बूता चलत है, है ना, सब झन के कपड़ा निकलई चलत है एकर, और एती एकर मन के पानी पियई चलत है किचन। तुंहर घर के साग ला झाँक के देखा, अपने घर के सब्जी झाँक के देखा संगवारी हो। देखो मामा भांजा के मस्ती चलत, नहीं तो पीटही तोला, पीटही तोला। और संगवारी हो, एकर मन के डिमांड, अपन अपन इंस्टा आईडी में ना रील्स बनाए ल कहत मोला, है ना, तो एकर मन के डिमांड भी पूरा कर देथन। चलो, और आप मन के भैया जी आ चुके हैं, देखो गिर गे उहीती पलंग साइड, मच्छरदानी, मस्ती करत रही। माँ, हवे दमाद बाबू आगे, बाहर निकल। तो संगवारी हो, चलो फिर चलबो घर, है ना, घर में भी बहुत सारा काम करना है भाई, कुछ काम रहिस ओकर वजह से आ हंव, आप मन ला तो पता है, है ना। और ये ड्यूटी साइड से आत है, थक गे है एकदम। तो चलो फिर चलथन सीधा घर। संगवारी हो, आ चुके हन अभी घर, है ना, और ड्रेस भी चेंज हो गई है। तो गर्मी के दिन में संगवारी हो ज्यादा वर्क वाला साड़ी पहनबे ना तो बहुत ज्यादा गर्मी भी लगथे है ना, तो ड्रेस भी चेंज कर देंव मैं ह झट से, है ना। और अभी शाम को 4:30 होवत है और ऋषभ भी सो गए है, थक गए रहिसे, है ना, अपन नानी घर बहुत मस्ती करत रहिसे। तो चलो फिर थोड़ा सा आराम कर लेते हैं संगवारी हो, ओकर बाद में आप मन से। तो संगवारी हो, अभी हो चुके है नाइट, है ना, नाइट के बज चुके है 10:30। तो फिर मैं आ चुके हंव अपन रूम में और शाम को ज्यादा थकावट लगत रहिसे, है ना, मम्मी यहाँ से आ हंव तो ओकर वजह से शूट नहीं कर पा हंव वो। तो फिर अभी करत हंव आप मन के लिए। तो संगवारी हो, खाना पीना तो हो चुके हमर मन के। और आज का सब्जी बने रहिसे, का सब्जी बने रही? दाल फ्राई। तो संगवारी हो, अचानक से मम्मी यहाँ काबर जाना होइसे ऐसे पूछत हो ना, अपन मतलब सोचत होहू माइंड में। तो फिर हमर मन के एनिवर्सरी हरे कल 19 तारीख के, है ना, ये वीडियो पता नहीं कब जाही। तो फिर ओकरे लिए कुछ कुछ खरीदना रहिसे वह, कुछ कुछ तैयारी करना रहिसे, काबर कि हमन अपन एनिवर्सरी के दिन कहीं जात हन घूमे बर, है ना, घूमू। तो शादी के बाद फर्स्ट टाइम लेगत है कहीं भी एनिवर्सरी, मतलब एनिवर्सरी के दिन कहीं भी नहीं लेगे रहिसे वह। अभी फर्स्ट टाइम लेके जात है। तो आज के वीडियो ला बस अइसी रखथन छोटे मोटे। तो आप मन ला वीडियो हा कैसे लगिसे वह कमेंट करके जरूर बताओ। वीडियो अच्छा लगिस होही तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करे बर झन भुलाहू संगवारी हो। और जेन भाई बहिनी मन मोर चैनल में नया आए होही, ओमन मोर चैनल ला जाके सब्सक्राइब कर देहू। तो आज के लिए बस इतना ही संगवारी हो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।